Tenyihpu hatüo hatmonga Christian kahtalan jingne she jajang japu hatmongne yeje hüyangpoi, Jesu Khrista teman ünu jingne tangpem te ongpu hüyange iye teman te kenpu hatüo tei ütüoyange Christian kahtalan-e yoppe khamyange üne Kahwang te minyong ngam peipu, hao minyong ngam peipu phayange yahpu hatüo hatmong ja ngohnang. Jerusalem te okpu ngeyange ongpu nyih me iye leiyange tenyih nyih lüm shepupa ngohnang, üne tenyih hanghi ngai hatüo jeng taowe üjing ha ngaohu tainangki. Taowe lai ja hatüo ke ikening, Matthew üpong ta phei me wok üleng pen me peli mepu pen me wok ngoiye taowe hatüo ke ikening. Hüwante pen me nyi yo mepu Judas Iscariot she nyikpu ja, ngengpa üjinglan tangte tai, hüyange i, taowe numante i phanne pha kema-a numan-e üte hang phalak, hüyange iman-e ite nginkao telüm pha, hüyange tüo hipak me peiye iye imante i phanne phalak yaphen yam. Hatüo laite laiye taiwante tenyihpu nyih-a Judas Iscariot iye Jesu Khrista-a Roman sipahilan te phanne phalak jingne she monge yahpu nyih she teman-e hatüo kih-e ngenang. Tüokhei mapu Christian kahtalan-e tenyihpu hatüo hatlüm nyih te-a Black Wednesday or Spy Wednesday she hatüo kih-e nyiknang. Black Wednesday hangne nyikpu shi she i kema-a yonge ünyak nyih, mongsang mongmengpu nyih iman-e hatüo kih inang. Üne Spy Wednesday she ipu ne meng kema-a Judas Iscariot te Jesu Khrista phanne phalak jingne she iye yaphen yame ükongwangpu, iye yaphen yame ükongwangpu tüo jingne she Spy Wednesday she nyakpu teman-e ngenang. Hatüo me Judas Iscariot iye Jesu Khrista-a hangne yawe tampu shi she ipu ne meng kema-a teman moilan-e shingnang iye kahtoknyu shinghe ngin te kenpu jingne she yawe tam number 1 point me. Üne nyi shepupa yaphen me iye hangne yawe tampu shi she ipu ne meng kema-a hatüo Roman sipahilan-e wanglam lampu hipak me, hatüo kih-e, iman-e yame ngohpu kahtalan, iman-e toilak jingne she yame ngohpu kahtalan-a lepu ja me kahta ja-a imante hatüo pha tampu ne meng kema-a, iye min i kahta ümei ja ne mengnang. Hatüo Roman ahngching me iye min i kahta ja ne i tüo kih-e mengnang. Üne iman ju te laiye taiwante, iman ju hipak te laiye taiwante, Jehudilan-e yonge shangpu yaphen me imante-a Roman sipahilan-e ship yeshipe sakte metpu yeshi kema-a imante toite tilangpu hatüo hipak ja ngohyangki. Hüyangpoi Roman citizens lan tepa-a yonge yi-e loyange iman-e yonge tuli meiye hatüo Roman sipahilan-e imante tüo kih-e jone peipu ngenang. Tüokhei hatüo Judas Iscariot iye taipu-a Jesu Khrista i ye phanne phapu ne meng kema-a Roman ahngching me iyo min i kahta ja ne menglak hatüo nyi shepupa point me. Üne lüm shepupa point me, iye hatüo hangne yawe tampu shi she i kema-a hatüo Roman citizenlan-e tüopu hatüo toloi meipu, hüke longpu, oke shangpu, no kahtalan-e iye shipu hatüolan iye tüokelak she taipu hatüo juteih ja phei iye yawe tamnang pei. Teman-e Jesu Khrista i kao te ei üleipu ne meng kema-a, iye yonge kenpu, iye yonge monghümyange i phei te woilak jingne she lipu hatüo kahta ja-a i loi lame tampu, i yawe tampu hatüo teman-e ngenang. Hatüo Judas Iscariot kih-e teman Christian kahtalan Jesu Khrista phei te woinang hüyangpoi kahtoknyu shinghe ngin, kahtoknyu okkei shangpu, kahtoknyu minyong ngam pei te teman tüo kih-e woipu hatüo Christian kahtalan-e jiya. Hüyange tenyihpu hatüo kahtoknyu te laiye taiwante teman-e monghümlak kahta ja ne woiyenang, teman-e kenpu kahtalan, teman-e yonge monghüme taipu kahtalan-e teman juteih mongsang ne tamnang, teman wao tüo shihai ne tamnang. Tenyihpu hatüo kahtoknyu-a lan she monghümlak yenangpe, kahtoknyu shinghe ngin, kahtoknyu okkei shangpu, kahtoknyu minyong ngam pei te saha kenyange hatüo te saha jangyange ngohpu Christian kahtalan ma ngohnangpu. Tenyih teman yaphen te ja me te leiya, teman-o Judas Iscariot kih-e kahtoknyu shinghe ngin, kahtoknyu minyong ngam pei, kahtoknyu okkei shangpu, kahtoknyu toloi mei hatüo te saha jangyange teman Jesu Khrista phei te woiyange ngohnang kaiya. Yeshi kema-a teman-e ütingpa me Jesu Khrista te üyin ütinglak yange, ütingpa me teman üyin phanne phayange Jesu Khrista phei te teman woinangki. Judas Iscariot kih-e yeje hüyangpoi, ütingpa me Kahwang yahyange, ütingpa me Jesu Khrista phei te woipu hatüo Christianlan japong ne menglak yang she hatüo ngao kaiye nan phenge tamnangki. Kahwange teman moilan te moiman-e tampha. Amen.